ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓛꓲ ꓥꓳꓽ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ꓾ ꓝꓴꓲ ꓙꓳꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ꓾ ꓫꓱꓽ ꓥꓳꓽ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ꓾ ꓑꓱꓺ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓡꓰ꓾ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓡꓰ꓾ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ꓾ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓷꓹ ꓠꓬꓲ ꓫꓸ ꓪ ꓕꓱ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓷꓹ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ 18 ꓕꓱ 15 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 18 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓣꓳꓽ ꓛꓳꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ꓾ ꓠꓴ ꓬꓲꓼ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓛꓬꓻ ꓥꓳꓽ ꓡꓰˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓚ ꓚꓱꓹ ꓖꓳ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ꓾ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓑꓱꓺ ꓖꓶ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓬꓲꓼ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ ꓟꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓞꓳ ꓔꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓢ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳꓻ ꓙ ꓢꓴ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ꓾ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓚ ꓚꓱꓹ ꓖꓳ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓡ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓞꓳ ꓔꓲ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ꓾ ꓚ ꓚꓱꓹ ꓧꓳꓽ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓡ ꓠꓬ ꓐꓶꓽ ꓞꓳˍ ꓐꓰ ꓝꓲꓸ ꓫ ꓢꓴ ꓐꓴˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓪꓽ ꓖꓶ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓳꓸ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓬꓹ ꓑꓱꓺ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓣꓳꓽ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓗꓶꓸ ꓕꓯ ꓑꓱꓺ ꓠ ꓡꓳꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓮꓸ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓮꓸ ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓫꓬꓹ ꓑꓱꓺ ꓢꓷ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓰ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓞꓳ ꓔꓲ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓫꓬꓹ ꓑꓱꓺ꓿ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓞꓳ ꓔꓲ ꓐꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓽ ꓓ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓫꓬꓹ ꓑꓱꓺ ꓠ ꓡꓳꓽ ꓥ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓖꓳ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓑꓱꓺˍ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓞꓲꓼ ꓔꓯ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓑꓯꓹ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓐꓶꓽ ꓞꓳˍ ꓐꓰ ꓝꓲꓸ ꓫ ꓢꓴ ꓐꓴˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓳꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓝꓲꓸ ꓫ ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ꓾ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓑ ꓐꓲ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓳꓸ ꓗꓪ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓢꓳꓽ ꓖꓶ ꓝꓲꓸ ꓫ ꓢꓴ ꓢꓳꓽ ꓖꓶ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓐꓶꓽ ꓞꓳˍ ꓐꓰ ꓝꓲꓸ ꓫ ꓢꓴ ꓢꓳꓽ ꓖꓶ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓪ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓓꓳˍ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓚꓱꓹ ꓙ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓟꓽ ꓑꓯꓹ ꓟꓶ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓝꓴꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓙ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓑꓯꓹ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓳꓹ ꓡꓰ ꓡ ꓠ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓧꓪꓹ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓧꓪꓹ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓧꓪꓹ ꓟ 70 ꓧꓪꓹ ꓬꓸ ꓖꓶ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓧꓪꓹ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓑꓱꓺ ꓖꓶ ꓠ ꓡꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓚꓰ ꓕꓳ ꓶ 33 ꓕꓱ 7 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 9 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓳꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓚꓰ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓦꓴ ꓠꓬꓹ ꓢꓴ ꓛꓳꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓚꓰ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓑꓱꓺ ꓖꓶ ꓔ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓫꓬꓹ ꓑꓱꓺ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓝꓴꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓑꓱꓺ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓫꓬꓹ ꓑꓱꓺ ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓚꓱꓹ ꓙ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓫꓬꓹ ꓑꓱꓺ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓝꓴꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓳꓸ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓑꓱꓺ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓳꓽ ꓡꓰˍ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓔ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓫꓬꓹ ꓑꓱꓺ ꓖꓳ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓝꓴꓲ ꓓꓰ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓙꓰ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓑꓱꓺ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓴꓽ ꓠꓲꓹ ꓠꓴꓽ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓽ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓫꓬꓹ ꓑꓱꓺ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓢ ꓡꓰ ꓠ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓸ ꓠꓬꓲ ꓚꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓕꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓔ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓛꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓰ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓚꓱꓹ ꓙ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓱꓹ ꓙ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓑꓱꓺ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓔꓬ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ ꓣꓳ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙ ꓫꓱꓽ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓔꓬ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓶꓻ ꓟꓽ ꓝꓲ꓿